Noch dor, de Schatz. Ik wacht, dat de olle Spölmaschien klaar word. Aver du, dor sünd veer Mannlü, ne? Veer. De treffen sük na 40 Johr dat eerst Mal weer. Dat hebben heel goot Frünnen west. Na ja, un se sitten in Kneip un drinken ok ja en bietje. Do seggt de een van de veer, he mutt even op, weetst ja wall, un geiht op Klo. Un de anner dree ünnerhollen sük. Un do seggt de een: Oh Gott, Jungs, ik bün so stolt op mien Jung. Mien Jung is mien hele Stolt. De hett studeert un de hett ja so vööl lehrt un so wat un de hett so vööl Geld. Ji glöövt dat net, man de hett sien best Fründ to Gebursdag en dicke Mercedes, de neeste van 't neeste, schunken mit 0 Kilometer. Ha, seggt de anner, mien Jung, dor bün ik ok so stolt op. De hett ok studeert un en Bombenjob un de geiht ok richtig goot. De arbeidt för en heel tolle Fluggesellschaft, dor höörn hum ok al de eerst Andelen. Un de hett sien best Fründ to Gebursdag en Boeing 737 schunken. Ha, fangt de daard an lachen un seggt: Jungs, dor köönt ji ok stolt op wesen, aver mien Jung, de hett ok studeert un mit Architektur un so wat all togang un, also, dat is ok, de hett en super Job un de hett so vööl Geld. De hett sien beste Fründ to Gebursdag en maatschneden Huus schunken mit 1000 Quadratmeter Grundstück un alles, wat ji jo denken köönt. Un do kummt de veert van Klo weer un: Ja, Jungs, heff ik irgendwat verpasst? Ja, wi hebben net dröver proot, wo stolt wi op uns Jungs sünd. Wat maakt dien Jung denn so? Oh, seggt he, mien Jung is swuul, arbeidt in en Swulenbar un nevenbi verdeent he sük noch en bietje Geld mit Swulenpornos. De anner dree kieken hum an: Oh Gott, dat deit uns leed, dor schaamst di seker goot vör, ne? Nee, seggt he, worum? De geiht so goot, ji glöövt dat net. To Gebursdag hett de een hum en dicke Mercedes schunken mit 0 Kilometer. En anner hett hum to Gebursdag en Boeing 373 schunken un noch well anners hett hum en maatgeschneiderte Huus schunken. All drin un dran, dat sünd sien best Kunnen. Oh, nee.